Tyos teety, Tyos tääk, tyoskujuyëp ku ëjts mets jatu'uk xëëw xtamay'aty. Putëjkëk, kunu'kx ëjts ja nnë' ja ntuu', jëts tsuj ey nxëënaxt, tsuj ey näktunpäät, ya'at mëj may'ajtën tëp ëjts mets xmeepy. Putëjkëk, kunu'kx ëjts ja nnë' ja ntuu', ja nteety ja ntääk, ja n'u'nk ana'k, ja nmuku'uktëjk, pënëty kaytyëp ka kaytyëp, pënëty pëjkëtëp, pënëty jam në'am tu'am tsënaytyëp. Putëjkëk ëjts na'amuk ya'at xëëw. Amuum tu'uk jojt ëjts näk, mets nëëj, mets poj, mets jëën, mets nääx. Amuum tu'uk jojt ëjts mets. Tyoskujuyëp, cham.